Sa' la b'i' la? Mateo Jerónimo Xitimul. Junpach junab' o che'la ech xjeq lo la u'anik uch'awsaxik wa' wa su'? 7 años o che. Lik k'ak'o'm la ech xjeq la. Jay xcha' ta xcha' k'u'x la che? Saber Dios, wa k'i k'ob' xetz'ib'al, wa' xewetz'ib'al xin yijb'ataq. Kok'il nimarik, kok'il xinimarik, xinek pa kopi cruz. Sa' chi taq nima'ij kach'awsaj la la su'? Nab'e tiempo, tres años xaman pa cruz re pach ka'a. Re pach ka'a. Y después de Camposanto, de Tapal. Después pa cofradía, ronojel pa cofradía, San Pedro, San Pablo, María. Ronojel xqa'an. Ronojel. Jay o ichb'il la? K'olik, pero ya wachb'il se wan b'aley. Pero ya xoq'otaj, y wachb'il tan chik pa nasemuch, y k'o jun aj pa Malche. Ah, ya. Laj junpach ri' junab' la e la' xch'awsaj la su' pa taq la nima'ij? Ya, chach la pa taq cofradías, de 50, de 60, tal vez. K'a junab' xa'an pa cofradía. Pa cofradía. Kel b'i la pa taq komon? Na xaw ta la wara? Sí, ja pan San Francisco, ja pan Tempisco, ja pan San Miguel, ja pan San Gabriel, ja pan Kub'ul. Sa' nuwi kib'ij la che lik chirajawaxik nuwi la la kayak uq'ij ralaxik wa' wa jun chak patan? Pues, chiraj ri' kraj, kayak uq'ij porque jinta chi, kesach la costumbre. Kesach la cofradía, kesach, jinta chi, kojk'isik oj nima'q. Kixo'kok ya katin kik'isik, ya xa jilam chik, ketz'aqat ta chi re cofradía. Ya la re cruz, k'o cruz, ya jinta chi su' che, jinta chi ojom. Solo k'o chapach oj konojel. Xe' chi keb' ixib' la xo'kok, xe' chi kajib' tal vez.